ہندا ارا نشانی اونا دور ئنا قلات ٹی۔ خوش قسمتی دادے۔ اسٹ ہندا شاہ مردان نا پن۔ داسہ برینہ حضرت علی نا خلافت نا زمانہ غا، اور او وخت نا کتاب لکھک، نوشتہ کیک۔ کیکان، کیکان کہ ارے، داکا باوجود ہم کہ ارے، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مشرق ٹی کہ ارے، ہندا فتوحات آتا سلسلہ ءِ جاری تخنگ کے کہ ارے، مکران ٹی کہ ارے، تینا گورنر ءِ مقرر کرے اور اہل قلات او ٹائم آ امر کرے، 10 ہزار نا لشکر اس دافتا مقابلہ کے تیار کرے۔ بنا رب العزت نا عظیم انگا پنان عزت مند اوروکاک میری نا قدیم تاریخ تو نما خذمت ٹی حاضر مسنن۔ نن تینا مون نا بشخ ٹی پاریسن کہ نن بروکا قسط ٹی کہ ارے، ہمو صحابہ کرام آک کہ ہرا بر صغیر بالخصوص بلوچستان ٹی بسر تو اوفتا نن تذکرہ ءِ کرون، لیکن گڑاس سنگت آتا، مہربان آتا اصرار نا وجہ غان نن کہ ارے، حضرت علی کرم اللہ وجہہ نا دور اور قلات میری کہ اونا دور ٹی ہرا صحابہ غاک بر صغیر آ بسر یا قلات آ ہرا صحابہ کرام نا یا ہرا صحابہ نا قیادت ٹی جلہو مس۔ تو دا بابت اٹ کنے آن زیات نم چارے کہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ کہ ارے 599 ٹی ابو طالب نا اراٹی ودی مس۔ اونا لمہ جان نا پن فاطمہ بنت اسد ئس۔ او کل آن صغیر انگا چنا ئس، چنکا چنا ئس یا چنا تیٹی اولیکو چنا ئس کہ او اسلام ءِ قبول کرے۔ او وخت آ اونا عمر بیرہ 10 سال ئسکہ۔ اونا پرورش ءِ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تینا دو مبارک آتیٹ کرے اور تینا مسڑ جنت نا گودی بی بی فاطمہ بنت محمد صلی اللہ علیہ وسلم ءِ اونا نکاح ٹی تس۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ نا کنیت ابو الحسن اور ابو تراب، لقب حیدر۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کہ ارے تینا شجاعت اور بہادری نا سوب آن بھاز مشہور ئس اور او تینا ہندا شجاعت ءِ کہ ارے اسلام نا سربلندی کہ خلکسس۔ اللہ نا نبی ہرا وخت کہ ہجرت نا حکم ملا مدینہ شریف آ، او ہمو نن حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ءِ حکم تس کہ او اونا بسترہ غا آرام کے، ہرا اسٹ ءِ کہ ارے، لکھوکاک لکھانو، نوشتوکاک نوشتہ کرینو کہ مقتل گاہ اسکہ، خطرہ غان خالی الوکہ۔ کفار نا جلہو نا کہ ارے منصوبہ مسسس، نعوذ باللہ، نبی آخر الزمان ءِ قتل کننگ نا منصوبہ جوڑ مسسس، تو بغیر چون چراغ آن لبیک کرے اور ہمو مقتل گاہ غا خاچا اور ایلو حکم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نا پارہ غان کہ صحب ئنا بش مسس، ہرا امانت آک کہ تخوکو دافتے کہ ارے، اوفت مخلوق آ سر کیس، اوفتا امانت آتے اوفتے سر کیس اور او ہندن کرے۔ ارٹمیکو ہجری ٹی کہ میدان بدر کہ دو بدو اوڑے کہ ارے جنگ مننگ ٹی ئس، کفار آتو جنگ مننگ ٹی ئس۔ حضرت علی نا مد مقابل ولید بن عتبہ، حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ولید بن عتبہ ءِ قتل کرے۔ داکا بیدس کہی کفار آتا او لخت ءِ قلم کرے۔ ہندا وڑ اٹ اگہ نن مسٹمیکو ہجری اودے ہرنہ، اودٹی اسلام نا لشکر تو اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تو ہموڑے اسہ جاہ اس۔ اگہ داکا بیدس نن کانہ پنچمیکو ہجری آ کہ خندق نا ہرا غزوہ مریک، اوڑے ہم کہ ارے کفار آتا اسہ مشہور و معروف و جنگجو اس کہ ہرا حضرت علی نا مد مقابل کفار آتا ہرا دلیر بہادر انگا جنگجو، مشہور انگا جنگجو، پنی آ جنگجو عمر بن عبد ود ہلی آن دڑنگ تو اسیکہ تینا ہلی نا نت ءِ کہ ارے خلیک زغم تو کہ تاکہ خوف و ہراس اس پیدا مرے اونا مقابل دیرے۔ شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ءِ۔ او رجز پارسا بننگ ٹی ءِ۔ او پاننگ ٹی ءِ کہ کنے فلان بن فلان پارہ، کنا کہ ارے دا تعریف ءِ، کنا فلان، ای فلان نا مار اٹ، کنا لمہ کنا پن ءِ فلان تخانے۔ اور نی کہ ارے نوجوان اسے اس، نے کہ کنے کہ ارے رحم بریک۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ انت پائک تہ؟ او پائک کنا پن ءِ کنا لمہ حیدر تخانے۔ او تو وقت فیصلہ کیک۔ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ہرا ٹائم وار کیک تو نوشتوک نوشتہ کیک کہ عمر بن عبد ود نا کہ ارے نت ٹی خلیک، تاکہ اودے احساس مرے کہ ساہدار آتا نت آ خلنگ امر مریک۔ اوکا پد کہ ارے اونا گڑا لخ ءِ خلیک۔ اور داڑیم کہ ارے کہی کفار آتا لخ کہ ارے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نا دو اٹ قلم مریرہ۔ عزت مند اروکاک، ششمیکو ہجری ٹی نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت علی کرم اللہ وجہہ ءِ حکم ایتک قموس نا قلعہ ءِ فتح کننگ نا۔ دا قلعہ غا داکان مست ہم حضرت ابوبکر صدیق اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ ءِ باقاعدہ طور اٹ کہ ارے اللہ نا نبی مون تسسس اور او ٹائم آ او فتح متوس۔ قموس نا قلعہ فتح متو۔ حضرت علی کرم اللہ وجہہ تینا لشکر تو دا قلعہ غا حملہ ہم کرے۔ داڑے اوفتا مشہور و معروف انگا کمانڈر مرحب نا لخیم خلک اور ہمو دروازہ و چوکاٹ تو کشا خسا اور حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ءِ فاتح خیبر ہم پارہ۔ ہندا وڑ اٹ صلح حدیبیہ او ہم کہ ارے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نا دو مبارک اٹ نوشتہ ءِ۔ فتح مکہ نا وخت آ 10,000 لشکر اٹی ہم کہ ارے او موجود مس اور حضرت سعد رضی اللہ تعالی عنہ اسلامی علم ءِ، اسلامی جھنڈہ ءِ ہم کہ ارے اونا دوٹی تس۔ اور ہندا وڑ اٹ غزوہ حنین ٹی ہم کہ ارے حضرت علی کرم اللہ وجہہ ساڑی ئس۔ سورہ توبہ نا نزول آن پد حج ئنا وخت آ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا سورت نا خواننگ ءِ کہ ارے حضرت علی رضی اللہ تعالی نا ذمہ ٹی خلک، اونا ذمہ داری ٹی تس۔ ہندا وڑ اٹ یمن او دور ٹی اسہ صوبہ اس مسنے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسلام نا کلہو ءِ یمن آ سر کننگ کن دا ذمہ داری ہم کہ ارے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ ءِ تس۔ داسہ برینہ حضرت علی نا خلافت نا زمانہ غا کہ ہرا 656 ٹی، 6 عیسوی ٹی کہ ارے او خلافت ءِ سنبھالا۔ اونا دور ٹی اندرونی معاملات آک خانہ جنگی نا کنڈ آ ہناسر۔ دہنکہ مسہ بھلو جنگ ہم مسر، جنگ جمل، جنگ صفین و جنگ نہاوند۔ تو دا اندرونی معاملات آک ہنداخہ کشیدہ ئسر، پیچیدہ ئسرہ کہ بیرونی معاملات آتیا داخس کہ ارے کاریم کننگ نا، سوچنگ نا موقع الو۔ داکا باوجود ہم کہ ارے حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ مشرق ٹی کہ ارے ہندا فتوحات آتا سلسلہ جاری تخنگ کہ ارے مکران ٹی کہ ارے تینا گورنر ءِ مقرر کرے۔ او وخت نا گورنر کہ ارے زغر بن زران ئسکہ، ہرانا قیادت ٹی اسہ بھلو آرمی ئس، مضبوط و جنگجو تا، ہرافک کہ ارے کیکان آ حملہ آور مسر۔ ہمو نن بننگ ٹی ان ہرا کنڈ آ کہ ہرا ننا قلات میری اور شاہ مردان کہ ہرا ارا بھلو پن ءُ۔ داسہ نن ہمو تینا اصل ٹاپک آ بننگ ٹی ان کہ ہرا جلہو مس، قیادت ٹی دنا مس، زغر بن زران نا قیادت ٹی ہمو آرمی بسک شاہ مردان نا مش آ۔ اور او وخت نا کتاب لکھک، نوشتہ کیک، کیکان کہ ارے کوردگال نامک ٹی نوشتہ ءِ کہ قلات نا مست ئنا پن مسنے، دا اسہ بادشاہ سے نا پن مسنے۔ اور او وخت آ داڑے حکمرانی دنا مسنے؟ او وخت آ داڑے کہ ارے حکمرانی، یعنی سیوا حکمران آک، سیوائی حکمرانی، ہندو تا حکمرانی مسنے۔ اونا پن دے مسنے؟ اونا پن کتاب نوشتہ کیک کہ سیوا زوراک او وخت آ داڑے حکمرانی کننگ ٹی ئس۔ اور اہل قلات او ٹائم آ امر کرے، 10,000 نا لشکر اس دافتا مقابلہ کہ تیار کرے۔ دا شاہ مردان ہمو مش ءِ، ہمو قیمتی آ مش ءِ کہ ہراڑے دادے کہ ارے صحابہ غاتا قدم بوسی نا موقع ملانے۔ صحابہ غاک داڑا قدم ءِ تینا تخانو، دا ہمو مش ءِ کہ داڑا اولیکو وار اللہ اکبر نا نعرہ لگانے۔ ہرا ٹائم دا جنگ چھیڑنگک، صحابہ غاتے اولیکو وار کامیابی مفک۔ اہل قلات بھاز جنگجو مریک، سخت جان مریرہ، منصوبہ غاک تا سخت مریرہ، تیز ترارو بندغ مریرہ، جنگجو بندغ مریرہ دا۔ تو ہرا ٹائما کہ دا حملہ آور مرہ، دا پد کہ کارہ، ولدا دا نعرہ خلر اللہ اکبر نا صحابہ کرام آک۔ دا ہمو مش ءِ کہ دا مش تیٹی لکھوک لکھاری لکھک کہ دا اولیکو وار ئس، دا اولیکو وار ئس کہ داڑے اللہ اکبر نا نعرہ لگا۔ اور دا مش کہ شاہ مردان پاننگک۔ دانا وجہ تسمیہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نا لقب ءِ، فارسی لقب، دا فارسی زبان والاک تسر تہ شاہ مردان۔ دا مش اینو شاہ مردان پاننگک۔ اور ہنداڑے ہندا جنگ ئنا ہی دوران زغر بن زران ءِ خبر تمک، قاصد بریک کہ حضرت علی کرم اللہ وجہہ ئے کہ ارے، کوفہ ٹی ارے، مسجد ئٹ نماز آ کہ ارے، شہید کننگانے، وار کننگاسہ سیاتہ۔ دا کرے وار ہرا ٹائما کننگا تہ، رمضان شریف نا کرے 17میکو دے ئس سہب ئنا۔ اور اونا شہادت تو 21 رمضان آ مس۔ عزت مند آروکاک، قیاس کتاب آتیٹ نن خوانتنن، قیاس اور مست ئنا بندغ آک دا پارہ کہ کئی وخت اسکا ہندا شاہ مردان آن کہ ارے بنگنے کہ ہلی تا توار داڑے، بندغ آتا نت آ قدم آتا توار داڑے محسوس مسکہ، اور ہندان بننگاکہ کہ اللہ اکبر نا نعرہ داڑان بلند مریک۔ تو اہل قلات یا تینا مخلوق ءِ کہ ہرا سمجھارہ، ہرا اسہ غلط فہمی ئسے نا شکار ئسر، کس ئے خبر تماس کہ حضرت علی قلات آ بسنے۔ دا اونا دور ءِ دا اونا دور ءِ تخان مونا نما۔ حضرت علی او اندرونی معاملہ غاتا وجہ غان پیش تمنگ نا معاملہ الو، پیش تمنگ کتوکہ۔ اودے کہ ارے اندرونی جنگ آک ہلکسر۔ ہاں، اونا ہمو کمانڈر نا کہ ای پن ءِ ہلکٹ صحابہ کرام نا، بالکل او بسنے، اور او ہندا ارا نشانی اونا دور ئنا قلات ٹی۔ خوش قسمتی دادے۔ اسٹ ہندا شاہ مردان نا پن اونا دور ئنا۔ اور ایلو ہرا کہ حضرت علی نا پن آ مسجد اس روشار ٹی جوڑ ءِ، تحمیر ءِ، دا ہمو دور ئنا، ہمو صحابہ غاتا دور ئنا جوڑ مروک ءِ کہ ہرا دا وخت اسکا ثابت و سالم ءِ۔ اودے داسہ ہم کہ ارے، مخلوق داسہ ہم ہموڑے نماز خوانک، جمعہ نماز باقاعدہ مریک، جامع مسجد روشار نا، حضرت علی جامع مسجد روشار نا پن اٹ کہ ارے چاننگک۔ دنکہ ذکر شاہ مردان نا کریٹ، دانا بغل ٹی قلات میری۔ تو اسلامی لشکر کہ بریک، دا شاہ مردان نا زی آ لگک، تو جائزہ ءِ ہلیک میری نا۔ اور او دو بدو مرہ والا قلات والا لشکر، داکا کہ اہل قلات کہ 10,000 نا لشکر ءِ کہ مچ کیک۔ تو مقصد قلات میری قلعہ ءِ فتح کننگ مریک۔ عہد نبوی نا ہندوستان ٹی کہ ارے نوشتہ ءِ کہ ہندا جنگ ٹی حارث بن مرہ عبدی ہم مریک، او ہم شامل ءِ۔ اور او دا ہم نوشتہ کیک کہ ہنداڑے محاذ اسے آ کہ ارے حارث بن مرہ اور اوڑتو کہی صحابیک پین ہم شہید مریرہ۔ تو عزت مند ہروکاک، قلات ہمو عظیم انگا دھرتی ءِ کہ ہراڑا صحابہ کرام نا قدم مبارک ہم تخنگانے اور داسہ ہم ہنداڑے دفن ہم اریر۔ پاننگ نا مطلب دا کہ عظیمو شار اسے نا، عظیمو دھرتی اسے نا نن باسی ان۔ شرفداراک، پاننگ نا مطلب دادے کہ چارمیکو خلیفہ حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ عربستان نا اندرونی معاملہ غاتا وجہ غان او پیشن پیش تمتو، اونا حکمت عملی ٹی شاید دا ئس۔ البتہ او دا کرے کہ